Wu madh yan, wu bënn, kì ri nying Yëso Krïstø wë. Kì bøl kenyni, ya dwa kwajjø Jwøk, o døøj kinni yï kwäj kyel ki yan. Da ji me dwaddi yan kinni wa kwäj a kyel ki bër gen, kipe kinni wa kwäj a yï ngan-a cwäj ji, ngan-a cwäj jamm-a nënn ki møg-a ba nënn. Ba gïj me døøj kinni o yï nywag ki yan kì kwäj men. Kì tyel mal, ka nga be wa nwø cøg ki kwäj, ya dwa kwøbbi kinni ya, da ji me nud anan, jamm-a rämø dël gen, ba jamm ma rum gi ki yïëy, kinni jamm møgani ba jamm ma kälø yi Jwøk kömi gen. Da ji me nudd nøw. De gïjø men-a dwaddi köbbi yïn, ba kinni yïn yï ba nyi Jwøk. O mey gi ki wïy, keløg nya nyaag gen, walà nya wäd gen, da gïj me räm dël gøn, pëthi gen bï nyi bëëd e medø. Ge nyi göög ki bër kinni, o gïjø men-a bï kömi nyaag gen, nyi gen. Yëso köbbi kinni, men-a wun, á men-a ngø kì kelli wun, a yï a nya wäd gøn, nya gøn, nyi cwöd ki nya tøng gyen ka gø nënge ki yïdh? Kinni i keløg wun, o ngø wu ba ji me røji, wu ngäny nëng nywøl wun ki jamm-a døji, yo wu ba di ki en a yøl wïy wun, Jwøng-a cwäj? Menani ba nyudhi, kinni yo dëli ba gïj me bër gø teg kì yï wïy. Ni mi ka bër kinni yï ba mey ki wïy, yo dël nywøli ba gïj me bër gø teg kì yï. Ji me gïïr gø köbbi kinni ya, e gïn-a pödhi kömi Ayub ki ree, a rënyi jøg mø bënn, e ka nywøl gø thøø, ka dël gøn cämø yi ka kun obënn kì dël. E jammì ni bënn ba jamm Jwøk. E ba orang men-a rang yi Jwøk. Ya ca yï köbb, yï ngan-a nyi rang wäny Ayub ki yöö men. Ayub, pathi Jwøk a rangí. Pathi Jwøk ki ree a rangí. Ba nget männ, men-a mød Ayub, en a bï be gwøg. Ya dwa yï köbb kì kenyani. Gïj men-a räm dëli yi en, gïj men-a dwa banyø yï, bene gïn-a köbbi yïn. Gïn-a ngänyø dëli yi en, a cwølli kinni ba mií yi en. Keløg ba dhägidh, cwølli na ki dhägidh mií. Ya dwa yï köbb kinni dwaddi bany. Pathi mií. Yï ba nyi Jwøk, dël dwaddi bëëd yööd. Bong räm dël. Bong räm dël. Ma cïb Yëso Krïstø wë e ba mií. Kì bang menani, en a köbbi gøn ji møg-a óre bënn kinni kedh wun, ka wu kwäj wun ki beri ji møg-a di jamm-a rämø ri gen, ka cingi wu thaany kömi gen. Kwøb møgani keny-a ákwøb gø kinøw, ba kipe kinni, en ba dwaddi kinni obëëd a gïj me räm kì dëli. Baj men-a óbajjø yïn. Baj menani ba kinni óyïëy gïnani, kinni ba mií. Dël mií menani pathi kejji me bëëd yi jamm-a räm. Yïn a dwaddi, o yï kedh yï kwäj ki beri ji møg-a di jamm ma rämø kì dël gen. Wäny Ayub ka rangí kì døøj, ca yï nyudh kinni jamm-a ágöggi bënn, pathi jamm Jwøk. Cägi ki rang kì asah al awwal bënn gøn gïti 37. Jamm-a ágöggi bënn, pathi jamm Jwøk. Kwøbb-a ákømmø kì kenyani bënn, pathi kwøb mø ba kwøb Jwøk. Ábëëd e ba árum dhanhø. Ábëëd e ba gïn-a ágwøg yi ánäg kì yij rummi ji. Ma ánäg ca kedh yij ji. Jwøk ábï. Ka rang kì yij wänyi mi Ayub. Kwan møg-a nyingi da dar 38. Cägi ki rang kì kwan møg-a nyingi dhønh 1 gïdá 3. Ba kinni Jwøk ki re. E cunga yij yøm kì mal. Aköbbi gøn Ayub kinni yïn ba dhudh mal ka yï cung kì kömi tyeli. Ka yij twöjji ki wëëni ka yï cung ni ngan jal. Bøli keny-a ábëën Jwøk, acung en kì bøli Ayub kì kenyani. Jamm-a ánäg ki jammi gøn bënn áreng Ayub kì bøli kenyani, dël-a ágöggi dhïw. Ama cunga bøli men, cunga bøli Jwøk. Ka Jwøk köbben kinni di cyängtïn, áyod yan, kinni yï ba Jwøk, me bong gïn dhal yïn. Qad alimtu annaka tastati'u kulla shay, wa la ya'suru alayka amrun. Kwøb møgani, keny-a áköbbi gøn, ba gïn-a ágwøg yi Jwøk, kì bøli kenyani, keny-a álïng gøn cwag Jwøk, aköbbi Jwøk kinni yïn dhudhi mal, dhudhi mal. Ka yï cung kì kömi tyeli. Ka ba twöjji yij ki wëëni, ni ngan jal. Ka wïyi pyëj yan. Bøli kenyani bënn, bøli keny-a ákedh jamm-a räm dël Ayub bënn. Ya dwa yï köbbi. Kinni gïn-a ba yïëy yi yien, a räm dël yi yien. Keløg a räm tyeli. Keløg a pyëw yi pööd. Keløg a ba dhøggi. Keløg a ba sukari. Keløg a kömi, keløg a pyëri. Gïn-a räm dël yi ba yïëy yi yien. Ya dwaddi köbbi kinni gïj meni bany. Pathi mi, pathi mi, kì ri nyingi Jesus. Wëy møg-a ying yi dhanhø men, a yïëy gøn. Jammì møg a kääl nget män, ya ca wu köbbi kinni kedhi wun kì ri dël menani kì ri nyingi Jesus. Kedhi wun kì yij rum dhanhø menani, kì bøli keny, kì ri nyingi Jesus. Kedhi wun. Dël menani, pathi kej wun. Pyëw menni, pathi kej wun. Kedhi wun, kì yij rum gøn. Kedhi wun, kì bøli keny, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë, kedhi wäg. Kedhi wun, bong kej wun. Dël menni ba keng. Dël men ba keng mi wëy kwër. Keng mi wëy kwër dël men. Pathi kej jamm-a räm. Pathi kej jamm-a räm. Ya ca yï köbbi. Dwaddi bany. Ya köbbi yïn kinni bany. Bany. Ba bany yïa. Men-a bënn a köbbi yïn anan. Ya dwaddi kinni lunyi ki bany thyew, e gïn-a räm dël yien. Ji møg ge cïb ngïny piny. Yi ngïny møgani, kipe cyäng me keløg da gïn men o, keløg da gïj, keløg møg räm dël, kinni oyïg oyel ki ngïny menani. Ájag cøng piny ngïny, ngïny cøng piny ba ngïny oyel gø yï gøn. Kenyi di gïj men obï men path kömi ba räm dël. Rum møgani en a wïyi ocunge ki ngïny. Ocunge ki jammì nga cøng en. Jammì møgani keny-a ngïny gen. Ngan-a ákömi. Kinni obï. En a bï be dwäj ngïny gøn. Ngan-a ágöjji yij räm dël. Dhanhø ákyel kì kel tyëng ji møg-a nöddi ceg ki gøn, ágöjji yij räm dël. Ba pangø. Kipe kinni. Ácäng ca, keny-a ácäg gï ki cïb piny ki gï piny, ácïbi piny ka nyingi räm dël. Kinni piny kuc. Keløg da gïj men o räm dël a, yø yel yan. Akïm, yath dhø ongew ya ki ngïny møgani. Yïn di cïb kinni yï ókor Jwøk. Yïn di cïb kinni gïj menani ógöggi ki gï piny mø døj. De cïb yïn ka nyingi räm dël. Gïn-a ceth. Álidh yi nga, álidh wëy loj. Wëy loj ákedh ágöggi ki gï piny mø rac. Keløg ba hadis ácwöb. Ngïny ni ge käl. Ge kïdhi ge muj akïm. Kipe kinni ge gwøg ka nying, ge cïbin ka nying gïj menani. Ya ca yï köbbi yïn a yøl nyimya, ko mya men-a lïng, nywøg men-a nywøg yi en. Ba kinni, ya ca yï ked, ya ca yï ked kì ri nyingi Jesus. Ko dï gï piny me cïbbi piny, e ba nyingi gïn-a kinni dhuk meg kipe räm dël. Cïb gïn-a cïbbi piny. E ba ógwøg gïn døj dhuk meg. Ógwøg rye ki gï piny ma døj. De ba dhø kinni ójwøg räm dël. Räm dël ba kyer ki beri. Yïn a dwaddi kinni yï kedhi ba pwönyi ki ji. Yïn a dwaddi kinni yï kedhi ba kemø ki ji. Yïn a dwaddi kinni yï kedhi yï kwäj ki beri ji. Pathi yïn odi räm dël men ócwöb dhuk. Da yïn dwaddi kinni dhuk meg ba yiel ji møgani. Yï ba nyi Jwøk. Yëso köbbi ni, kinni wëy lok ka cyedi. Yi nyi ca kedh ca kän ka bïryew kel. Yi ka bëën ka kedh ki dhanhø menani, yi bëëdh dhanhø menani nyi ca reny. Nyi ca pëddi ki reny. Meni nyodh ngø? Ba ni kinni gïn rac a cï ge ki gwøg kì yï dhanhø menani. Ya kedi yïn. Ya kedi yïn kì keny-a di yïn anan. Ki gïn-a räm dël yi en, ya kedi yïn. Kì ri nyingi Jesus. Ba kinni gïni ba bany yi ya keny. Luny ki bany. Da nyel meg ma bëëde wun gø pyär, dyel gø ca ram. Ki run 38. Yëso en a ce bëën kömi gøn. Aköbbi Yëso kinni yï dwaddi kinni. Yï yet. Aköbbi kinni men-a yan. Yan ya jäddi dhanhø mi nyi tïng yan. Ka bëën pï møg-a kømmi kinni da pï me nyi bëën wëy wöd ka pï møgani gø nyi nuren. Yi ngan a kwöngi dëmej pïni. Yi gïn a ram dël gøn ceg-a nyeg jwøk. Jani ko kinni yan thyew ya pa nyan. De yan ceg-a pödhi yag ákyel. Kì cän. Ang aköbbi Yëso kì bøl kenyani. Pathi pï. Ba aköbbi lebi Jisøs. Aköbbi yïn kinni dhudh mal. Kwany pyëni ka yï cäg. Kwany pyëni ka yï cäg. Bene gwøngani en a kedhi yi Pïtør. A kedhi en kal ma yud en da nyel me cwøl-a Enias. Nyel ni yï da run ábïryew. E ceg-a but. Tyëng kal gen ceg-a orang kì yie. Ge ca tïng ki gøn. Pïtør ang aköbben kinni yel Enias dhudh mal. Pedh pyën mi. Dhudh mal. Pedh pyën mi. Gïj menani en a bany. Gïj menani en a bany. Yï ngan a käl dhanhø men-a bud en. Bany gïnani. Ceg ki kwäj ki bër gøn. Wiy gïj menani kedhi kì dël. Yëso Krïstø ábï ka yiel dhanhø menani. Wuö wïya. Dhanhø menani, wuö cïb-a cïngi. Enias aköbbi nyari Pïtør kinni dhudh mal ka pyëni per. Ya kwäj wuö wïya. Wëy møg-a göög kì dël menani. Ya köbbi wun kinni nyigi wun kì ri nyingi Jisøs. Kì ri dël menani. Dhudh mal kì ri nyingi Jisøs. Dhudh mal kì pyën men di yïn a kinni nyingi Jisøs. Kipe kinni pyën menani pathi kej yi. Pyën menani e gwøg kipe kinni dël nyi jwøm yïn. Pathi kinni yï bud kì rej køn. Dhudh mal kì ri nyingi Jisøs Krist. Bong kej yi. Nyel a cwøl-a Ayub, keny-a cungi Yëso ka kööb ki gøn. Kì bøl kenyani, en a köbbi Yëso kinni yï dwaddi yan, o yï kwäj ki bër mädhi. Yï dwaddi yan, o yï kwäj ki bër mädhi. Dhanhø men-a bëëde bëëd dël ceg-a tut, ca kyër kì dël. En a köbbi Yëso kì bøl kenyani. Ya dwaddi kinni yï kwäj ki bër mädhi møg-a bï be kwøb mø bany käj gen. Ka ómø ki yiew. Ayub kì tyel mal jwøk áköbben. Yëso áköbben kinni ya bään. Kipe kinni ya köög kì kuj wøw. Kwøb ni yodi kì ri pyär áyøw wïdá ángwen. Kwan møg-a nyingi thønh ákyel gïr áryew. Gal, walakin qad nataqtu bima lam afham, bi'aja'ib fawqi lam a'rifha. Jwøk áköbbi Ayub. Kinni men-a ákwøb-a kømmi-a bënn. Ge kømmi yan kì kuj wømi ya. Áyïëw. Áyïëw kinni kööb kì kwøb mø ba døji. Jammì me path møg jwøk gø. Ácïb en ngi ba jammì jwøk. Jammì ma ákääl ngäd män dël gøn. Jammì ni gø ákääl ni jammì møgani ba jammì jwøk. Ød men-a dëb gø mø nywøl gøn. Ba kinni ya jwøk cør wøn ni kì piny. Jammì gø møg-a ákäl, ki ji møg-a näg bënn, ácïb en kinni jammì møgani ba ya jwøk a gwøg gen. Áyode kì cän, kinni path jwøk. Path jwøk a kwajjin. Áyode kì cän, kì meni path jwøk. Meni ba gwøg mi ngäd män. Kì kenyani, Yëso ca yï ki pwöny. Kinni, path jammì räm a dël ji bënn. Akääl jammì møg-a a kømmi di cäg gen ba amrad. Kwï jammì møgani gwøg a ngäd män. Kwï jammì møgani gwøg a ngäd män. Ngäd män meni ka cyedi. Bøl keny-a cyedi. Ca kedh ki jammì gøn. Ca kedh ki jammì akääl en. Ka dhudhi wëy loj kì yï dhanhø. Nyi dhudhi ka jammì gøn. De keløg da jammì wëy loj me yïëy yï, o yï köbbi ki bëëd kì dëli dicängtïn. Ya ca yï köbbi kì ri nyingi Jisøs. Jammì møgani. Bany gen. Ánäg bany ki jammì gøn. Ca dhudhi ki jammì gøn. Ca dhudhi ki jammì gøn kì ri nyingi Jisøs. Ayub áköbbi Yëso kenyani. Kinni yïn bï kwäj ki bër mädhi. En a kwäj. E dhanhø men-a bëëd ceg-a but. E dhanhø men-a bëëd ceg-a kïm. Ka tuggi mal. Yëso Krïstø wë kì bøl kenyani. Gïn-a áwëggi gø gwøg en. Ba kinni kwäj ki bër ji møg-a ákyel. Yïn yï dwaddi jwøk. O yï kwäj ki bër ji møg-a bud en. Path yïn dwaddi yï buti piny. Yïn a dwaddi jwøk. Kipe ken ji møg-a di jammì räm a ri gen. Yï kwäj ki bëëd gen. Kipe ken bene gïn-a ámëggi yïn. E cingi men othanyin kömi dhanhø men-a but, ka dhanhø men-a ótïng mal en. Ya dwaddi yï köbbi kinni, kodi gïj ákyel, me wiy yïn. Obëëde kì dël, e ba gïn me ba mi räm dël. Yëso kedhi gøl-a wänyi Pïtør. Wänyi Pïtør áyud en ca budi piny. Ba dël-a lëëdh. Lëëdh dël-a yingi gøn. Dël gø lëëdh. Nuti yïëy Yëso kinni ngan-a budi piny ki lëëdh dël menani. Yëso áköbbi ji kinni, wänyi Pïtør, men-a bäng mi, men-a lug kì bängi, men-a wänyi gøn, ca budi piny, dël gø lëëdh. Yëso Krïstø ákedh but nganani. Ka nganani gø köbbi kinni dhwödh mal. Keny-a áköbbi Yëso kinni dhwödh mal, bene lëdhi dël menani, keny-a álïng gø cwöddi Yëso. Lëdhi dël menani e kedh kì ri dël nganani, ka nganani dhwödh mal. I ka cädhi gwøg. E göggi ji møg-a cädhi ki Yëso kyel. Nëngi gen ki pï. Nëngi gen ki gïcam. Gø ki bëëd wël møg-a bï cädhi ki Yëso Krïstø wë. Á ngø wängi Yëso kì kenyni, wängi kinni, bong gïj mø dwaddi en kì dëli. E ba räm dël. Á cäng-a ba lëdhi dël. Ba dwaddi en dëli kì ri nyingi gøn, ya dwaddi kinni yï kwäj. Gïj menani bany kì ri nyingi gøn. Ca kedhi kì ri nyingi Jesus. Wuö wiya. Ji møg-a yïëy ki jammì räm kì dël gen. Ji møg-a yïëy ki jammì møgani. Ya ca yï köbbi wuö. Yïn a jwøng-a ácwäj dhanhø bënn gøn ki jammì dël gø bënn. Ba kinni rum møg nyëggi gen, kïj gø kïj rum gen. Wuö Yëso Krïstø wë. Rum møg kïj gø kïj rum gen. Yïn a kööb kinni, bong dhanhø, me nyaa gøn, me nyi cwöd nyatøng gyën ka gø nëngi ki yïth. Yïn a kööb kinni keløg wøn wø ngänyi nëngi nywøl wøn ki jammì døji, o ngø wø wa ji me cøødh, o bëëd a di ki yïn, yïn a cwøl yï ba wïy wøn. Wuö wiya. Bong mey, bong wïy, meny-a bëëd, e pyëw gø medø ka di räm dël kì ri nyaa gøn. O meni ba ngïji, kinni yïn ki ri. Pathi gïj meni pathi a yïëy o yï. Pathi a yïëy o yï. Ama o ba nyingi. Kì bang menani, yïëy meni yang pathi ji møg a yïëy ki jammì räm dël gen, yïëy menani en bäny-a ki bøl keny. Ya cwöl mac mi kömi yïëy menani kinni wur mac menani wuö Jesus. Tïng mal. Wiy yïëy menani kedh. Ayub keny-a jamm-a räm dël gø bënn keny-a cub gen. Á ngø a cub? Ba kinni wat gø bënn ge kedh kì but gøn. Wat gø bënn ge nyig kì but gø döng kedh. Cïg gøn kì re, kà rang wänyi mi Ayub. Ayub á kööb kì kwøbbi cïg gøn. Kì men-a cyëgga kà yöö kà ngwäj gø yømma. Bë nyi wän budha. Bë nyi wän budha, budha kì bang kà bëëd kinni yømma ca pet. Ayub á kööb kì men-a ji møg-a wä bëëd yany yïn en ge gï cam. Bang møg-a ge ca yag kì kej di cäng tin. Wäny jwøk ca kwøb kì yij wäny mi Ayub kì kenyani. 42, kwan møg-a nyinge thønh 10. Ba kinni ya jwøk. En a dwöög jini, jini ge cwøl-a ba ji ya käl. Gal wa radda ar-Rabbu sabya Ayub. Ji bënn møg-a kedhi kì but Ayub. Ba kinni ba gïj men-a gwøg yi nget männ, kinni ji møgani bënn ge nyig en. Ba nget männ en a käl jini. En a cir gïni. Gø cir en kì dï. Kì jamm-a gwøg en kì bëëd Ayub. Jamm-a gwøg en kì dël Ayub. Jamm-a gwøg en kì jamm-a Ayub. Jamm-a gwøg en kì nywøl Ayub. Ji bënn ge cyed yi wëy loj kì jamm-a läth kì nying gen. Ji møgani gen a kømmi wäny yi kenyani kinni ge ba sabiya. Ji ma cigi käl. Ge cigi käl. Ji møg-a källen. Ya Yëso en a dwöög jini. Wa radda ar-Rabbu sabya Ayub. Jwøk en a dwöög ji møgani. Jwøk kire en a dwöög ji møgani. Ya dwa yï köbb kinni, bong räm dël me ba yïëy obëëde kì dëli. Bong räm dël me ba yïëy obëëde kì dëli. Kipe kinni kwøbb-a nyi kwøbb-a yïn kinni wuö. Wiy läg yi bëë piny. O møg-a tïj kì piny, ni mi kal tïj kì mal. Malani ba ngø ying kunani. Ji møg-a ying kunani da räm dël kì yï gen. Ji møg-a ying kunani da räm da kimu kì yï gen. Ji møg-a ying kunani da thøø kì yï gen. Da rum mär ji kì yï gen. Ma bene gïn-a cwøl yïn nø, gïn e bëëd na bëëd ji møg-a ying läg jwøk. I bëëd menani dwaddi yïn obëë nuti kögg piny, di cäng tin keny-a di yïn ani. Keny-a bong kim, keny-a bong thøø, keny-a bong käj. Keny-a a di mër, ki medi pyëw, ki dhwäng. Bene gïn-a dwaddi yïn, kì yï wïyi, bene bëëd wïyi. Bene bëëd wïyi. Bene a bëëd wäd bäng, e ge cädh ki Jesus ki dwäd 3, wun 3. E bong dhanhø kel gen ma budi kì piny. Ge ca cädhi ki kedhi pan, ki kedhi pan, ki kedhi pan. Bong dhanhø ma budi kì piny. Yëso dwaddi gøny yïn kì gïn-a räm dël yi en. Yëso kire dwa gøny yïn kì gïj men-a räm dël yi en. Gïj menani path-a yïëy yï gøn. Obëëd dëli. Yï ko bëëd ni nyel-a pïjj Yëso. Nyel-a bï yi gød-a läy. Ka yi köög kinni keløg dwaddi yïn. Yø cuggi yiel yi. Nyelni, nyel-a yi gød-a barath. In kunta turid, anta tagdar an tutahhirani. Keløg dwaddi yïn. Yø cuggi yiel yi kinni gïn-a räm dël yi en. Kì yij läy men-a ying ya en. Gïn-a ákwøbbi Yëso kinni odwaddi yan. Odwaddi yan. Odwaddi yan. O yï bëëd, a dëli yod. Ka áköbbi Yëso kinni odwaddi yan. I kì bøl kenyani. Läy áyang yi gøn. Läy ni räng. Ama Yëso gïn-a dwaddi en, en a kwøbbi en. Gïn-a räm dël yi en. A kømmi yïn kinni ba jwøk källi. Ba dyër ceth ba jwøk källi. Ba jwøk cuggi ki kääl bong ngan meg. En a cuggi ki kääl kipe kinni gï ngan männ. Men-a kääl dëli. Ba Yëso Krïstø keth. A lwønge ki kääl. De gïjø men-a nuti kì awïj ba twöjji kì yij gøn. Ba yïëy gïnani. Ba yïëy, bëëd gøn ba yïëy kì yïëy nan. En a ba bänyi yïëy a keny. Wøn ba bänyi Yëso. In kunta turid, anta tagdar an tutahhirani. Yëso oköög kinni odwaddi yan. Odwaddi yan. Odwaddi yan. Odwaddi yan kinni odëli be yod. Kwøbb-a kääl leb gøn. Yï ceg-a tuggi mal. Kwøbb-a kääl leb Yëso. Ba kwøbbi yod dël. A kääl dëli. En a cwäj jamm-a dël yi en bënn. En a cwäj jamm-a dël yi en bong gïï piny. Kì kelli jamm-a dël yi en me nuti cwäj a en. Köbbi yan. Ba gïj me nuti dël yi en me nuti gwøg en. Yïädh møg-a yïëdhi ceth wa en. Yïädh a yïëdh ki yïng wa en. Ba wa a ba ji wa gwøg en. Wa ngäny jamm-a ying yïädhani. Ka di gï be me rënyi kì yïëy. Wa ngäny wøw kinni gïn-a rënyi kì yïëy ba ngø. Wa köl gïni wa okïdhi gøn. Wa a yøl ji gïn-a gwøg wa. Wa kömi, wa yïëde tegø kì yij gïj menani. Yëso kire. Kinni rigø a kääl jamm bënn, jamm-a nënn ki møg-a ba nënn. En yïëde lwäng kì kömi jamm møg-a dël yi bënn. Keløg da gïn me rënyi kì jammì møgani, ba en a yiel yïn. Bong ngan meg, bong dhanhø meg, bong jwøk meg, bong khaliq meg, bong jwøk ma cwäj meg, ma cwäj yïn. Ba en a ngäny wøw, en a cuggi ki yiel. Kì bang ka bëëd kinni ba en a cwöl gø Lazaro kì yöör. Óngø yïëd a cäng ngwen. Bong gïï piny ma be døj kì dël Lazaro kì bøl kenyani. Lazaro, a köbben kinni Lazaro bï mal bï wäg kì yij ör menani. E yïëd a cäng ngwen, a dël gø rum pënn. Bong rem ma be døj kì dël gøn. Opawø mi gø ma be døj bøgøn. Bong gïn ma be døj kì dël menani. De jwøøg tyëng nënn, ki tyëng-a áthøw. En a kööb anan, kinni Lazaro dhudhi mal. Lazaro bï wäg. Men-a jwøgi. Jwøgi, ba jwøg men-a muyi yod dël. Jwøgi, ba jwøg men-a jwøg jamm-a räämø kì dël, a jwøg jamm-a dwaddi bënn, a dwaddi pädhi kömi ji. Bene jwøng kwajin. Bene Yëso Krïstø wë. Bene Yëso Krïstø wë. Jwøgi. Yëso yïëdi, nying-a cwøl-a yïëdi. Bene yïëni, en a yiel yïn, kì yij gïj men-a nuti kì yïddi cängtïn. Da jadwøng meg, Yëso nam-a ngøl en, da ka rängi kì yij wäny. Yëso nam-a ngøl en tënni yøw, ka yømø cööd kì yij nam menani, käng-a nu wädhi løng ákyel. Kì kelli käny ni gen-a yøw. Ba kinni nam-a ngøl en, a ngøl en kipe kinni da dhanhø me nut kì kunani. Kì løng cene, dhanhø menani da wëy me nut me pyäji. Da wëy ma kääl wø kì gøl gøn. Ka kïdhi wëy møgani bëëd a kelli kït. E ca dëël pwöd ki kït. Remi ca kyër kì dëël gøn. Dhanhø ma dhøli ji. Wëy møgani, Yëso en a kedhi kunani. Keny-a ákedh en. Dhanhø men-a bëëd cïng da kït. Dhanhø menani. Wëyni ácyëddi wø kì Yëso kì yij dhanhø menani. Ápa ngø ácyëddi kì wëy møgani wø kì yij dhanhø menani. Kipe dhanhø menani ba kïddi gøn. Ba dhanhø gøn. Dhanhø menani ji bënn kì yij paj bënn. Dhanhø menani ádhäli ka kønyø yï ken. Da ji me nut. Me ba lwøng yï ki køny, yï ba lwøng køny kì dhanhø. Da bø keny-a ónwödhi yïn, yï ba lwøng køny kì dhanhø. Da ngan-a cwäj yïn keddi gøn. En ólwøng yï ki køny. En ólwøng yï ki køny. Yëso Krïstø wë, keddi gøn. En ólwøng yï ki køny. En a kedh-a ngøl nam ákedhi yïëy. A köbbi wär bäng kì kedha, wa ke løng ca. Wa ke pan ákyel. Ngøl-a nam. Wädi bäng nu köbben kinni ba ngø. Á ngø kì be gwøg kunani. Kipe kinni en a ngäny wøw kinni da dhanhø mø ba kïddi køn. Me ma bï wø kì yij gøl gøn. Ma pëj wø kì wëy lojø kì yij gøl gøn ka kïdhi be buti kì kelli ör. En a ngäny orang menani. En a ngäny orang men-a rang dhanhø menani. En a ngäny orang mi yïn di cängtïn. Ong en dwaddi kinni yï yiel en. Keny-a ákedh en. Wädi bäng. Ge yiey kinni Yëso kidyër. Kwøbb-a kømmi en kinni, keløg da dhanhø me dyëg pyär, ka dyël kel dyëg mi, ka dyël kel läny. E dyëg møg-a 99 nyi wiy en, o kedh be yab ákyel men-a läny. Yëso nam-a ngøl en kipe nying jalni kedhi køn. Kipe kwøbbi yiel dhanhø menani. Yëso, peri tegø kì yie. Peri tegø kì yï køn. O tegø peri, en a köbbø yïn kì yï wad ki omel. Bong dhanhø me ba men omel di cängtïn. Bong dhanhø me a køn omel di cängtïn. Kinni yï ba wad ki omel, ba tegø peri. Yï ba car, ba tegø peri. Peri tegø kì yie. Yï ba dwaddi ni yï budø piny. Mwa dwaddi ni nyari budø piny. Dhanhø men-a nenni yïn a budø piny en. Mwa dwaddi ni obudø piny. Kipe kinni kömi läb keny-a ni keny-a ákääl yij gøn. Yïn ókääl yij gøn kinni yï budø piny. Yï kääl ka be gïn ba di gwøg. Da gï piny ma cïb ma dwaddi kinni ogwøg yïn. Bene ber gïnni yï ákääl yi kömi piny keny. Bene ber gïnni en a ákääl yi kömi piny. Da gï piny ma cïb ki beri, ma rum ki pyël ki beri, kinni ogwøg yïn kì kömi piny keny. Yïn ódi kääl kömi piny men ni, kinni yï budø kì yij pyën. Ya ca yï köbbi yïn ódi kääl ka be nyingi gïnani. Kì ri nyingi Jisøs. Kì ri nyingi Jisøs. Wun owøy bënn møg-a jyäg kì ri ji møg-a budø kì piny en. Ya ca wu köbbi kinni kedhi wun kì ri dël menani kì ri nyingi Jisøs. Kipe kinni ji møgani nuti kääl kì ri budø kì piny. Ge kääl kinni ojwøg mal gen. Ojwøg dhøm gen. Ojwøg lej gen. Ojwøg göggi gen. O nyingi Yëso Krïstø we wør. Yi dhanhø bënn kì kömi piny. Kì bang menani, ya ca yï köbbi kinni nyigi kì yij ød menani kì ri nyingi Jisøs. Nyigi kì yij pyën menani kì ri nyingi Jisøs. Nyigi kì yij rum dhanhø menani kì ri nyingi Jisøs. Bong käjji. Bong käjji. Wu ji møg-a cïb piny ki dhab anan. Kinni, kinni dhab menani óyiel yi cäng ákyel. I melim. Ka cïb piny. Óbe óyiel yïn kì cäng men ba cäng a loj. Dhab men-a cigi piny en. Kì yij rummi, kinni óyiel yi dhuk. Ba cïbi piny ka nying gwøg menani. Cïbi piny kipe da gïn dwaddi gwøg. Pathi gïn rac men-a ocwöb dhuk óyiel yi ki gïn menani. Yïdha men-a gööge kì yij mïri en. Adëng jamm-a cïbi piny en. Akøn men-a áyïëb yïn. Atheb men-a cïbi nginy en. Kinni keløg da gïn me oløg nyari dël gø oram, omuji akïm. Keløg dël oram, oyuu kedhi yi akïm. Keløg da dhanhø men-a dël oram, omuji akïm. Ya ca yï köbbi kinni ba bëëd anøw. Pathi kinni keløg da dël dhanhø oram, de kì bang da gïn me dwa gwøgø yï. Pathi kinni keløg da dël dhanhø men oram óyiel yïn ki nginyani. Pathi kinni nøw kì ri nyingi Jisøs. Rum møg-a köbbi kinni ba kinni nøw kì rummi. Ya ca yï köbbi yïn a rum møgani kì ri nyingi Jisøs nyig. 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 Kì ri nyingi Jisøs kì rum dhanhø menani. Di cängtïn. Di cängtïn. Wë be ba cäng me bän ki beri. Wë be ma ba bëëd a cäng me bän ki beri. Wë bëëd ba cäng me bän ki beri. Oyï köög kinni bene cäng a gwøg yi Jwøk ki bera. Wë bëëd bän ki beri. Wë bëëd bän ki beri. Jwøk. Yëso Krïstø wë yï ba tuug gen. Yëso Krïstø wë yï ba tuug gen. Yï ba tuug gen. Yï ba tuug gen. Yï kääl en da gïj me dwaddi kinni gwøg yïn. Yï ba tuug gen. Yï ba tuug gen kì ri nyingi Jisøs. Yï ba tuug wëy loj men-a nut kì kömi piny kenni. Men-a kööbe kinni jammì bënn. Ge käl ge leng kömi jwøk. Kinni ya jwøk a dwaddi. Bong jwøk me dwaddi. Bong Yëso ma kööb kinøw. Gïn-a köbbe yïn, kinni ya yïn a nyøn thöl, yïn a nyøn yïth. Ka kööb kinni yïn a nyøn thöl ki yïn a nyøn yïth wøng-a. Ba kinni jammì rijji. Bene yïn a tyam gen. Pathi gen a tyam yïn. Pathi gen a tyam yïn, da yïn a tyam gen. Kipe kinni jwøk, kere, jwøng-a ácwäj jammì møg-a nen, ki møg-a ba nen. Ba en a jag yïn. O jwøk meni ba kwøb kinni, ba jwøk tyam. O bï be tyam. O tyam. Yï ca tyam kì ri nying gøn. Kì ri nying Yëso. Yï ca tyam. O tyam ba bëëdi. Tyam ba mi. Kipe jwøng yï ba jwøk tyam. Jwøng-a pyëj yïn ba jwøk tyam. Yï ko yïëy. Yï ko yïëy. Yï ko yïëy. Meni ngen köbbe yïn. Jamm-a ácub gøl Ayub. Aköbbi Ayub kinni jwøk en a muuj, jwøk en a kääd. Wë nying jwøk lej. Ayub kì cen köög kinni köög kì kuj wøw. Kwøb møgani gø kwøbbi kinni ya köög kuj wøw. Ya köög kì nøg wïj. Meni nyodhi kinni. Kwøb møgani ka kwøb gø pa møg jwøk. Pa møg Yëso Krïstø wë. Ba wëy loj a cïb kwøb ni leb Ayub wun a jøl nyimïa. Kipe kinni o Yëso yï gø nyodhi Ayub kinni. Pathi yan a näg nywøli. Da wëy men-a gwøg ba gwøg näg. En a bï be näg nywøli. Ayub a nëngi nywøl, a nëngi jwøk ki nywøl. Ka kwar kung lwed, numero ngwen lidhen. Jwøk dwaddi kööb kinni, kwøb ba kööb kinni yïn a nywøl Ayub. Kinni yan, yan a muuj, yan a kääd, pathi yan a kal nywøli ciya. Pathi yan a kal nywøli. Yøm men-a bï ya gøjjø. Men mø gøt mø ka bëëd nywøli. Pathi yan. Ba wëy men-a ca a mot nywøli, en a gwøg ba gwøg näg. En a kømmi Yëso. Jamm-a gø, jamm-a cub bënn, jamm-a ngi bädh møgø. Jamm-a ngi ba jamm-a ngat männ. Dicängtïn. Dhanhø mëgg-a kwany-a thøl ka gø kuddi ni kïdhi mun gøn. Ka en näg en, kì thøl ni. Ka kwøbbi ni ya jwøk-a muuj jwøk en a kääd. Jwøk en a kääd thøl menani. Dhanhø a gøjji majanan. O kømmi kinni, dhanhø menani ya bøl kajø nan a bï. Pathi kinøw wun a yøl nyimïa. Pathi kinøw. Ayub. Men-a kwøb wunyi kømmi yïth cäng bënn, kadi yï thøø. Kani ngani ceg-a näg, kani ngani näg ree. Wunyi köbbi kwøb Ayub kinni jwøk en a muuj jwøk en a kääd. Kwøb ba ying kaj gen. Kwøb møgani, pathi møgi jwøk. Ba møg wëy lojø men-a cïb en leb Ayub kì bøl kenyani. Kwøb møgani dicängtïn. Ji e nägi ji ki dhal yïëw. Kipe nyi ca yod gen kinni gwøng-a gwøg gen. Ba gwøg ma pyël jwøk kì bër gen. Men gwøng-a cïb gen a wëggi jwøk. Ji møg-a näg gen ya bøl kej gen. Pathi kinøw. Kì ri nyingi Jisøs. Wëy men-a gø ka men-a men kì leb yien. A gø ka men-a men kì rum yien. A gø ka men-a men kì nënni yien. Kì ri nyingi Jisøs. Ya köbbi yien kì ri nyingi Jisøs. Nyigi kì nënni gøn. Nyigi kì rum gøn. Nyigi kì bëëd gøn. Kì ri nyingi Jisøs. Kì cän. Eda yï köbb. Lïng møg døøj. Dëli pathi ød mi røm dël. Pathi makhzan mi amrad. Dëli menni pathi makhzan mi amrad. Bong mø rädhi kyel mø ba yïëy, kinni obëëde yi dëli. Gïj-a kyel keti yøw, a ba yïëy, kinni obëëde yi dël menani. Ma wëy kwër. Kinni dëli meni jaggi wëy kwër. Bene gïj-a kyel men ba yïëy, kinni obëëde yi dël menani. Gïj-a kyel ket, a ba yïëy. Keløg Yëso nu yïëy yïn. Ya dwa kinni yï kwäj kyel ki yan ki kwäj men. Wuö Yëso Krïstø wë. Ya yöm yï kì dicängtïn. Ki kuj wøw men-a di yan. Lwøg yan kì cödh mia. Ki remi men-a dëmb kì wäthi yan árïw. Lwøg rumma, lwøg pyëwa, lwøg nenna, lwøg dëla bënn kì cödh men di yan en. Ki remi, men-a dëmb kì wäthi yan árïw. Ka bï jag pyëwa. Pyëwa en wëgg-a yïn, bï be jaggi. Bï be kwöm kì yij gøn. Kwöm kì yij pyëw menani. Ama pyëw menani en a ba kwöm mi. Bï be kwöm yij gø dicängtïn wuö Yëso. Ka tyam, men-a tyam thøø yi yïn. Nëngi ki tyam menani. Nëngi ki tyam. Tyam ma thøø a tyam. Jamm-a räm dël ji bënn. Nëngi a tyam menani, o ya bëëde kì yij tyam menani. Ka wiy gwøg mi, men dwaddi ni gwøg, gwøg yan. Yeb wang-a kì yij gøn. Ka cïb ya yij gøn. Ka wiy ya lugg-a kì bang ceth. Ama yïn a kööb kinni ngan-a ólugg kì bangi, ko cädh kì yij muudh, de obëëd yi yï da car mi nen. Ya nen, ya bï yï. Kwany yan, ama ya ba nyari. Ama ya ba nyari. Pwøj ba møgí, kipe ka yiel ya yïn dicängtïn. Pwøj ba møgí, kipe ka yiel ya yïn dicängtïn. Pwøj ba møgí. Yo lugg kì bangi. Kun ni kun dwaddi kedh. Yo lugg kì bangi. Dicängtïn ya yï ki lugg kì bangi. Ya bøy kinni ya, yo cädh kì bang Jisas. Ya bøy kinni ya, yo cädh kì bang Jisas. Ya bøy kinni ya, yo cädh kì bangi. Yo cädh kì bangi, ya ba døg, ya ba døg cän nø. Kömi läb ya ngäja, Yëso ya bøla. Kömi läb ya ngäja, Yëso ya bøla. Kömi läb ya ngäja, Yëso ya bøla. Yo cädh kì bangi, ya ba døg, ya ba døg cän nø. Yo bëëdø, ni mi ka dwaddi wë. Yo bëëdø, ni mi ka dwaddi wë. Yo bëëdø, ni mi ka dwaddi wë. Yo cädh kì bangi, ya ba døg, ya ba døg cän nø. Med nangø, dicäng-a yiel yan. Med nangø, dicäng-a yiel yan. Med nangø, dicäng-a yiel yan. Yo cädh kì bangi, ya ba døg, ya ba døg cän nø. Kiri tegi pyëwa, jo lidh kì banga. Kiri tegi pyëwa, jo lidh kì banga. Kiri tegi pyëwa, jo lidh kì banga. Yo cädh kì bangi, ya ba døg, ya ba døg cän nø. Yo kedhi kej mal, kun a di yïëna. Yo kedhi kej mal, kun a di yïëna. Yo kedhi kej mal, kun a di yïëna. Yo cädh kì bangi, ya ba døg, ya ba døg cän nø. Pwøj ba møgí, wuö wïy wøn, kipe nyari, men-a yïëy dicäng, kinni ólugg-a kì bangi. Pwøj ba møgí, kipe kinni yïn onëngi, ki leb men-a wur gø wur menni, kì bang gïn-a ágwøg gïn kì bëëd mi køn. Kway dyeli wuö Yëso Krïstø wë. Amen. Gyëdhi Jwøk óbëëd ki yïn, ócädh ki yïn, ó yï okway ni mi ka dwaddi gøn kì bëëdi. Amen.